Om Swastiastu, Pak De. Om Swastiastu, Man. Woi, Pak De, jeg rajin sajan, Pak De. Semengan suba kusuk ngrastiti Widi. Anu, Man, icang nak ulian elek tekén loudspeaker-é ané mapasang di balé banjar ento, Man. Lo, kénkén maksud Pak De, Pak De? Dadi rajinan ia Tri Sandya saihang tekén iraga. Loudspeaker ento, Man, jeg rajin tiga kali sehari. Pagi, siang, dan sore tak pernah lupa. Waktu dan jamnya pun tepat, Man. Kecuali listrik mati. Icang malah cemburu, Man, ajak loudspeaker ento, Man. Wih, Pak De. Tri Sandyané ané di speaker balé banjar ento anak pengingat waktu to, Pak De. Maksud Mané? Yan semengan mamunyi Tri Sandyané ento, Pak De, artiné suba jam 6 pagi. Men, yan tengainé, Man? Artiné suba jam 12 siang. Kéto masih yan soréné, artiné suba masih jam 6 soré. Oh, dadi pengingat waktu. Oh, Pak De, nulungin masyarakat ané tusing nawang jam. Masa, Man? Da masa-masa, Pak De. Nyatané asal mamunyi loudspeaker ento, misi mantra-mantra di balé banjar ento, pasti liu masyarakaté ngorang. Éngkén? Péh, jam 6-an suba né. Ada timpalné lénan nyautin. Men éngkén? Dadi tawang jam 6, kéto ia matakon. Man? Dingehang to suba mamunyi om-om di balé banjaré. Bah, sing ja pengingat waktu kéto, Man, cara munyin Nyoman ento. Pengingat apa, Pak De? Ya, mengingatkan iraga sebagai umat Hindu, Man. Setelah bangun pagi dan sebelum melakukan aktivitas, untuk ening sejenak, Man. Untuk kusuk memuja Yang Maha Agung, Sang Maha Pencipta, Ida Sang Hyang Widi Wasa. Siangné masih kéto. Setelah istirahat, soréné juga sama, Man. Ah, Pak De, munyin Pak Dené gén ja saja empuk cara kerupuk. Tapi kenyataané, Pak De, asal mamunyi Tri Sandya to di loudspeaker balé banjaré, waké sing taén nepukin umaté bareng kusuk mabakti kecuali Pak De. Masa, Man? Ané tawang waké sih kéto, Pak De. Sing tawang di tempat lain ya éngkén. Men, apa kal tunas Pak De kén Betarané? Sawai kusuk mabakti apang telu, pagi, siang, dan soré. Aduh, Man, icang sing ada nunas apa-apa. Ngaturang suksema, mengucapkan terima kasih ring Ida Sang Hyang Widi Wasa atas anugerahnya Ida, Man. Tekén inget setata nunas ampura atas segala kesalahan dan kehilapan kita yang pernah kita lakukan, Man, atau yang pernah kita perbuat, Man. Péh, simpel sajan, Pak De. Sing misi nunas apang nyak seger, apang nyak sugih, Pak De. Sing, Man. Adi sing? Yan iraga ngaturang bakti ka pura, ka sanggah, atau dija tah, Man, misi nunas kéné, nunas kéto. Oh? To artiné iraga mabakti ulian dot ngalih bukti, ngalih bati. To cirin bakti yang tidak tulus, tidak ikhlas. Ngorang gén kenehé puyung saat mabakti, kéwala pulung ngalih untung. Oh, kéto, Pak De. Aa, Man. Pidan uli cenik, icang suba sabilang mabakti terus nunas apang nyak seger gén, Man. Man. Nyatané icang terus gelem-geleman, Man. Icang malah merasa rugi sembahyang modél kéto. Oh. Oh. Ngaba segudang permintaan saat sembahyang, malah icang malu ajak Betarané, Man. Man. Makané icang jani merubah modél dan gaya sembahyang icang, Man. Satria Baja Hitam gén terus berubah. Masa iraga tusing? Péh, Pak De, mara guminé berubah terus, kayang gaya sembahyang pun dirubah. Harus, Man. Men, apa cap dupané, Pak De? Aduh, boné jeg miik ngalub. Oh, to dupa impor to, Man. Agak mahal dik, tapi bau miiknya lumayan, Man. Apang nyak lebih kusuk, lebih konsén, lebih mantap, atau lebih nonjok. Men, apa capné, Pak De? Kayang odalan di sanggah dadi waké meli nyén sik. Apang Betara di sanggah wakéné ikut ditonjok. Aduh, Man, engsap cang kén mérek dupané. Badah, to di bak sampahé, Man, ada bekas kulitné, Man. Coba tingalin, Man. Di bak sampahné, Pak De. Oh. Ané misi gambaran Déwa Siwa to, Pak De? Ento, Man. Bah, Pak De. Bah, éngkén, Man? Terus terang, Pak De, waké nak ngelidin meli dupa modél kéto. Dadi ngelidin, Man? Kan boné miik, tur misi gambar Betara Sakti. Justru karena misi gambar Betarané ento, bah, waké sing meli. Dadi kéto. Berarti Nyoman sing memuja Déwa Siwa? Bukan masalah memuja déwa né déwa to, Pakdé. Man masalahné? Justru waké takut, Pakdé, meli dupa kéto. Wiréh setelah isin dupané habis, pasti pembungkusnya akan dibuang. Waké tidak merasa enak saja, Pakdé, kalau gambar-gambar déwané itu dibuang di bak sampah. Bah, Nyoman terlalu perasaan, Man. Itu kan gambar dewa yang tidak suci. Nénten malu, maksud Pakdé, Déwa Siwa tidak suci kéto? Bukan kéto, Man. Dewa Siwa itu suci. Beliau adalah sinar suci Tuhan. Icang pun memuja beliau. Kalau Pakdé meyakini beliau, ngudiang gambar beliau Pakdé taruh di bak sampah? Itu kan simbol beliau. Kéné to, Man, bagus éblong I Déwa. Itu memang simbol beliau, Man. Tapi gambar itu belum disakralisasi. Oh, yan belum disakralisasi, berarti gambar déwa itu dadi jang di bak sampah kéto. Koné iraga maagama misi rasa. Dija rasan keneh Pakdé jang Pakdé, Pakdé? Man tulisan ongkara dadi jang di WC, Pakdé? Sing, Man, ngudiang ongkara jang di WC? Dadi sing, Pakdé? Ané belum disakralisasi dadi. Walaupun belum disakralisasi, Man, itulah sastra suci, simbol Tuhan, makan sing cocok jang di WC. Man gambar déwa yang belum disakralisasi dadi jang di WC? Masih sing, Man, itu juga manifestasi Tuhan. Sing cocok jang di WC. Etikanya tak jalan to, Man. Man yan di bak sampah dadi? Eh, Man, éblong main catur né, misi nyekak nyeter. Sing ja waké nyekak nyeter, Pakdé, po. Waké kan matakon, man Pakdé ngorang dén misi cap Betara Sakti. Dija ya Betara Sakti to? Fotoné gén dogén suba maseselan di bak sampahé. Man yan foton Pakdé ja di bak sampahé éngkén? Demen Pakdé? Sing, Man. Man yan para déwané simbol beliau yang jang Pakdé di bak sampahé éngkén? Nénten malu, Man. Man menurut Nyoman éngkén? Amun menurut waké, Pakdé, mungkin karena waké belog sing nawang tutur agama cara Pakdé. Yan waké meli dupa, waké meli sing dupa ané misi simbol-simbol agama. Alasannya? Waké takut akan terjadi pelecehan, Pakdé, terhadap simbol-simbol agama yang kita sucikan. Né tepuk, Pakdé, do. Kayang mantra suci Gayatri dini mungguh di kulit dupané. Simbulan ongkara bareng ditu. Misi mantra-mantra nang Trisandya bareng ditu di maseselan di bak sampah. Kan malah campah dadiné agama iragané. Man, apang Nyoman paham, sujatiné tujuan anak itu ngejang gambar-gambar dewa, mantra atau simbol-simbol agama di dupané itu, Man, selain untuk membangkitkan gaya tarik terhadap pembeli, juga dengan harapan pada saat memakai dupa itu, Man, pikiran kita juga dituntun ke arah niskala setelah melihat simbol-simbol itu. Woi, tujuan awal sih 100% melah, Pakdé. Man? Tapi efek akhirnya 1000% benyah. Adi kéto? Orang meli dupa itu, Pakdé, bukan karena gambar dewa itu, juga bukan karena misi mantra-mantra suci itu, Pakdé. Man, alasan apa, Man? Satu, karena alasan bau. Dua, alasan arga. Anaké ané makita meli dupa baunya harum, walaupun diisi gambar sakti. Kalau dupané sing miik, sing harum, ya jelas sing kal beli, Pakdé. Karena ya dot meli dupa miik. Man, jani éngkén, Man? Kalau boleh waké sarankan, agar tidak terjadi pelecehan simbol agama, Man? Untuk para semeton yang memproduksi dupa, waké harapan tidak mengisi simbol-simbol agama di kulit dupa. Ané di botol minumné éngkén, Man? Pas sama, Pakdé. Kalau boleh, jangan. Dan kalau kita mau menghargai simbol suci kita, iraga harus bersyukur, Pakdé, kén teman iraga yang dadi pemulung. Maksud Mané? Dialah yang sering dan mau mengangkat nasib Betara Sakti kita yang terpasang di botol minuman dari sampah TPA tu. Oh, Man. Oh, Pakdé, banyak gambar dewa-dewa yang ada di kulit dupa, banyak tergeletak di sampah TPA. Malu dan kasihan, Pakdé. Dewa-dewa yang kita puja, ternyata nasib gambarnya nahas seperti itu. Selain itu, Pakdé, Éngkén, Man? Di satu sisi kita memuja beliau, namun di sisi lain tanpa sadar kita sendiri melecehkan beliau. Malu waké kén umat lain, Pakdé. Malu éngkén, Man? Kalau umat lain yang melakukan itu terhadap simbol agama kita, pih, marahnya kita tak kepalang, menyebut itu penistaan lah. Tapi nyatanya kita sendiri yang lebih kacau, Pakdé. Eh, Nyoman, kayang nu kéto-kéto sampai bakat ban Nyoman mikir. Icang sing terpikirkan to, Man. Waké kan orang buta dalam urusan agama, Pakdé. Makanya perhatian wakéné kén hal-hal sepele kéto. Tapi Pakdé kan suba apal kén isi kitab suci. Suba ngidang ngorta ngajak Betara. Suba ngidang nunggalin adnyana, bayu sabda lan idep nguleng Widi. Makanya orientasi Pakdé kal ngalih apang ngidang moksa. Oh, kan tersinggung Nyoman mara icang ngomong kéto. Man, yan sing cocok menurut Nyoman ngejang simbol agama di kulit dupané, Man, gambar apa jang ditu di dupané, Man? Lén kén simbol agama gén, Pakdé. Yan dupané tu mebo cepaka, ya isinin gambar bunga cepaka. Yan dupané tu mebo sandat, ya isinin gambar bungan sandat, atau bungan tunjung, atau apa tah. Atau poton Pakdé né, ané sedang kusuk mabakti, dadi masih jang ditu di kulit dupa, bagus masih to, Pakdé. Badah, do pesan poton icang jang ditu, Man. Adi kéto? Pedalem icang poton icang nyanan, Man, nyeléngék di bak sampahé atau di TPA. Perasaan icang jadi sing enak.